เก็บช่วงใด ช่วง พ.ศ. 40 พี้บ่ พระครูภาวนาไปบวชนำพี้บ่ จั่งเก็บ แต่กี้ก็บ่ได้เก็บเด้ บ่ได้เก็บนะ แต่ว่าก็ดี ดีอย่างหนึ่งคือมันตื่นเต้นดีนะ มันตื่นตัวตลอดเด้ สิไปเผลอบ่ได้นะ ไปเผลอบ่ได้ ไปเผลอหมู่ไปนำนี่นะ มันก็อันนี้โลดนะ แต่ว่านี่คือพอไป 10 มื้อนะ 10 มื้อบวชใหม่ๆ เนาะ หนาวๆ ไปเดิน เพิ่นก็พาเดิน ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ เพิ่นก็เฮ็ดนำเพิ่นล่ะ นั่งพองหนอ ยุบหนอ สามมื้อเข้าไป สามมื้อแรกนี่ บ่ฮู้ทีมหยัง สามมื้อแรก แล้วก็มันเป็นจั่งใดล่ะ ปานแนวคนดิบๆ ไปเนาะ มันหงุดหงิดนี่ จักมันเป็นแนวใด คำว่าหงุดหงิดอธิบายบ่ถูก มันบ่ทันใจเจ้าของอะนะ มันหาขึ้นมานัด เพิ่นว่า เอ้า ไปขึ้นมานัด ก็เว้านำเพิ่นแหละ เพิ่นพาเว้าหยัง เว้านำเพิ่น หยังนำเพิ่นเบิด แต่ว่ามื้อขึ้นมานัด มามื้อที่สองนะ เอ้า มันคือจั่งพออยู่นะ หนาวๆ มันแปลกอยู่ว่า น้ำหมอกตกลง แล้วก็อากาศหนาวๆ ลมเย็นๆ ผ้าคลุม มันบ่มีผ้าคลุมหนาคือซุมื้อนี้เด้ ผ้าคลุมบางๆ นะ ผ้าบางๆ แล้วก็บ่มีดอก ผ้าเบื้องกัน ผ้าอังสะกันหนาว ผ้านี่บ่มี มีแต่อังสะธรรมดา แล้วก็บ่ได้ตุ้ม บ่ได้หยังนี่ ก็ห่มผ้าผืนเดียวนะ มันพาเดิน เดิน ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ มันบ่หนาวแหม ร้อนก็บ่ร้อน หนาวก็บ่หนาว รู้สึกว่ามันอุ่นเด้ เอ้า ปกตินี่อากาศเย็นปานนั้นนะ แต่สมัยเป็นโยมเนาะ จักเป็นเท่าใดโตแล้ว จักผ้าตุ้มเท่าใดได้ตุ้มแม่นบ่ มันก็ยังบ่อุ่นนะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันบ่หนาว มันอุ่นๆ น่ะนะ มันคือแบบ ขนาดผ้าบางๆ ผ้าจีวรบางๆ ผืนเดียวนี่ เฮาห่มมันคืออุ่น ว่าซั่น ขนาดอากาศ หมู่เขาเจ้าตุ้มเด้ แต่อาตมาอุ่นๆ น่ะนะ ก็แปลกอยู่นะ อยู่ เพิ่นก็พาเฮ็ดจนว่าออกอาพาธมา ก็มาอยู่วัดบ่อ หลวงตาเพิ่นก็พาไปเข้าบ่อนนั้นบ่อนนี้ จักไปไสแหน่ จนจำบ่ได้เนาะ ผ่านมาหลายปีแล้ว แรกๆ ก็นะ จนสุดท้ายยังไปอยู่ จำพรรษา ปี 2531 ไปจำพรรษาอยู่วัดพิตรพรรษาหนึ่ง จากนั้นมาก็ไปแต่หน้านอกพรรษา บาดไปแต่หน้านอกพรรษา ก็เลยมาเรียน อยากเรียนนะ อยากรู้จักภาษาบาลี อยากได้มหา ว่า ง่ายๆ ก็ส่วนสิได้ โอ้ย จะเป็นลำบากเด้อ เว้าเพิ่น บ่ว่า การเรียนนะ เว้าเพิ่นกับตัวกระผมอาตมานี่ ยากเด้ บ่แม่นง่ายนะ ว่ามันยากกว่าหมู่นะเว้ย เรียนช้ากว่าหมู่ เพิ่นจัด หลวงพ่อให้จัดอยู่ห้องที่สองพุ้น ห้องแรกเพิ่นเอาแต่หัวกะทิไว้ ห้องที่สองนี่ก็คือตามกระเยิมพุ้นนะ ตามกระเยิม ก็อดทนเอานะ ท่อง โอ้ย ได้หน้าลืมหลัง ได้ว่ามันได้คักแล้วเด้ หน้านี่ ไปเอาหน้าใหม่ สิมาทวนหน้าเก่านี่ก็ลืมละ จั่งว่ามันจำยากว่าซั่นดอก ตัวที่อุปสรรคที่มันมาขัดขวางในการเรียนหนังสือนี่ก็คือความง่วง สุดยอดนะ จนกระผมอาตมาว่า ผู้ใดก็คือสิบ่คืออาตมานะ เรื่องความง่วงนี่นะ โอ้ ว่าตอนจับหนังสือขึ้น ยานอนหลับก็บ่ปานนะ คือมันกล่อมไปโลดเด้ มันกล่อม มันสิกล่อมไปเลยนะ อันนี้ ปฏิบัติก็คือกัน อันดับต้นๆ ก็คือความง่วง จักสิเฮ็ดจั่งใด เพิ่นว่าให้เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ อ่านในประวัติของพระโมคคัลลานะ ก็เฮ็ดตามอยู่เด้ แต่ว่าก็ โอ้ย มันธรรมดา อันนี้ความง่วงเหงาหาวนอนนี่เป็นอุปสรรคขนาดเด้ แก้จั่งใด ก็อาศัยว่า ย่าง มันง่วงก็สู้นะ ง่วงก็มันง่วง ง่วงก็สู้ กำลังนั่ง เพราะนี่มันง่วง ต้องลุกนะ แต่คันเผลอมันบ่ได้เด้ เผลอ คันคอตกนี่ก็ได้ยินเสียงโลดนะ เสียงหยัง เสียงอันเดียวแหละ เสียงโกน คันคอตกนี่โกนโลดนะ ขออย่างเดียวว่า มันสิง่วงปานใดนี่ก็อย่าให้มันลงแนวนี้เด้อ คันลงแนวนี้ มิดชัดนะ คันลงแนวมันสิออก มันเป็นจั่งใด มันลมบ่ได้เนาะ มันก็เลยอันนี้นะ ถือว่าสู้มา แต่ว่าก็อาศัย นี่แหละ อาศัยไปเข้ากรรมบ่อยๆ ในช่วงจากพรรษา 1 จนฮอดพรรษา 20 ได้เข้าตลอดอยู่นะ จากกันมาบ่ค่อยได้เข้าเด้นี่นะ มาอยู่ปฏิรูปนี่ ก็ห่างๆ กันเอาไว้ เนาะ มันก็ด้วยหลายอย่างนะ อันสิไปเข้าตลอด หรือว่าไปเข้าโดนๆ ก็ต้อง โอ้ ต้องวางแผนไว้อีหลีเนาะ แต่ก่อนบ่ให้มีความรับผิดชอบอีหยังเนาะ อันใดก็หลวงตาเพิ่นรับเบิด เพิ่นว่าสบาย เพิ่นว่า แต่ว่าบ่ นี่เว้าให้ครูบาอาจารย์ฟังเด้อ ครูบาอาจารย์ผู้ใดยังบ่ได้มีภาระ บ่ได้มีหน้าที่อันใด เว้าง่ายๆ ว่า ยังบ่ได้เป็นเจ้าอาวาส บ่ได้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส บ่ได้มีหน้าที่รับภาระธุระในการบริหาร เอาเต็มที่โลดครับ นะ เอาเต็มที่โลด เพราะว่าครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงตา เพิ่นเมตตา ในภาคปฏิบัตินี่เพิ่นเอาให้เต็มที่โลด ครูบาอาจารย์รูปใดยังบ่ทันได้มีภาระธุระอันใดนี่ ถือว่าเป็นโชคดีแล้วครับ โชคดี เฮ็ดเอาเต็มที่ ในขณะที่เฮายังมีร่างกาย ยังสุขภาพร่างกายยังแข็งแรง ยังสู้ได้ ถึงว่ามันสิเมื่อยบางครั้ง หรือมันสิง่วง มันสิท้อแท้บางครั้ง บางการ บางประการ บางเทื่อ เฮาก็สามารถที่จะสู้ได้อยู่ เพราะว่าหนึ่ง ร่างกายเฮายังแข็งแรงนะ สุขภาพร่างกายเฮายังบอกได้ ว่าจะไป แต่ว่าคันอายุเฒ่าไป เฒ่าไป 50 60 ขึ้นนี่ ผิดปกติเด้ นี่ เอาบ่ได้เว้าผู้อื่นเด้นี่ เว้าตัวกับผมกับอาตมา อันอาตมาภาพนี่ ปีนี้ขึ้นเลข 6 แล้วเด้นี่ รู้สึกว่าผิดปกตินะ ขึ้นเลข 6 นี่ เป็นหยัง ยันนี่นั่งทำวัตรแลง ทำวัตรตอนแลง ได้นั่งเก้าอี้เลยเด้ บ่แล้วนั่นนะ คันไปนั่งธรรมดา นั่งพับเพียบ นั่งกระโยงเท้าธรรมดานี่บ่จบ มันจะไหว้บ่จบ ต้องได้พลิกนะ อย่างนี้ก็เลยได้นั่งเก้าอี้แล้ว มันจะไหว้นั่งเก้าอี้เลยเด้ เพื่อมันปวด ปวดแล้วมันอดบ่ได้คือเก่านะ มันอดบ่ได้คือเก่า บ่คือแต่กี้เด้ แต่กี้มันยังอดได้ตั้งแต่ช่วง 40 ปีขึ้นไป มันยังทนได้อยู่นั่นนะ ปวดปานใดก็ยังทนได้อยู่ แต่ว่า โดยเฉพาะอัตภาพร่างกายของเฮานี่มันเฒ่ามาน ำเนาะ มันเว้าอยู่ มันบอกบ่ฟังเด้บาดนี้ ทั้งๆ ที่ใจนี่อยากจะทำให้มันได้อยู่ แต่ว่าร่างกายมันบ่ไปตามที่ใจเฮาต้องการ ฉะนั้นครูบาอาจารย์หลวงพี่ เนาะ หลวงพี่หลวงน้า ผู้อายุยังน้อยๆ ผู้ยังร่างกายยังแข็งแรง เอาเต็มที่โลด ถือว่าเป็นโอกาสดีของเราล่ะครับ เอามันเต็มที่โลด เฮ็ดจนสุดความสามารถของเฮาพู้นแหละ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บ มันก็ยังบ่ทันได้มาเบียดเบียน ความแก่ ความชราภาพ ก็ยังบ่ทันได้ปรากฏขึ้นชัดเจน เฮาก็รีบขวนขวายเอา เพราะว่ามันบ่แน่นอน เนาะ คือว่ามื้อนี้เฮายังมีชีวิตอยู่ มื้ออื่น มื้อฮือ มื้อต่อไป เดือนต่อไป ปีต่อไป เฮาก็บ่รู้จักว่าความเจ็บ ความป่วย โรคภัยไข้เจ็บ มันจักสิมาฮอดมื้อใดเด้ นั่นนะเพิ่นจั่งว่าบ่ให้ประมาท บ่ให้ประมาท เพราะว่าเฮาสิประมาทบ่ได้ อย่างที่เฮาเห็นนั่นแหละ อย่างที่เฮาเห็น อย่างที่เฮาได้ฮู้ได้ยิน เห็นบ่ คือจั่งมื้อนี้เขาเจ้าข่าวมา เห็นบ่ นั่งรถไฟไปดีๆ เขาเจ้ากำลัง ผู้หนึ่งก็กำลัง อีกพวกหนึ่งกำลังสร้างหนทางอยู่ทางบน อยู่ทางเทิง เครนก็ตกลงมา มันก็เป็นหยังคือสิกระเหมาะคัก แต่เอา รถไฟก็บ่แล่นช้าเด้ ด่วนพิเศษอีกต่างหากแม่นบ่ มันยังบ่หวิดนั่นนะ ตกมาใส่ ตายละ 22 23 ละ ยังสิเพิ่มอีกอยู่ ฟังเขาเจ้าว่า ผู้บาดเจ็บอีก เห็นบ่ แต่ว่าชีวิตนี่บ่แน่นอนอีหลีนะ ชีวิตนี่ เฮาสิผัดวันประกันพรุ่งบ่ได้ อันนั้นน่ะ เฮาทั้งหลายถือว่าเป็นผู้มีโชคดี มื้อใดก็บ่ดีคือมื้อนี้ล่ะนะ มื้อนี้ขณะนี้ถือว่าเป็นมื้อดี เป็นเวลาดี เป็นยามดีที่สุด ที่พวกเฮาทั้งหลายยังมีลมหายใจนะ ยังมีลมหายใจอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ร่างกายของเฮาทุกส่วน มันยังพอที่จะใช้มันได้อยู่ ขา บอกให้มันย่าง มันก็ยังย่างได้อยู่ มือ บอกให้มันประนมมือ มันก็ยังประนมได้อยู่ ว่าไงว่า ตั้งแต่พื้นเท้าถึงปลายผม ตั้งแต่ปลายผมถึงพื้นเท้า เรายังพอที่จะสั่งมันได้อยู่ อยากให้มันทำอะไร มันก็ยังพอที่จะทำให้เราได้อยู่ ฉะนั้นเฮ็ดเอานะ บรรดาเฮ็ดเอา ผู้อื่นมันก็มีแต่บอกซื่อๆนะ ครูบาอาจารย์มันก็แนะนำให้เฮ็ดจังซั่นจังซี่ เฮ็ดจังซั่นจังซี่เด้อ ส่วนสิเฮ็ดเอา สิได้ส่ำใด เฮ็ดแนวใดมันจังสิได้ เฮ็ดแนวใด ศีลจังสิเกิดขึ้น เฮ็ดแนวใด สมาธิจังสิเกิดขึ้น เฮ็ดจังใด ปัญญาจังสิเกิดขึ้นแก่ตัวเฮา อันนั้นขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะ ผู้อื่นเพิ่นสิมาเฮ็ดแทนบ่ได้เด้ เพิ่นสิมาเฮ็ดให้บ่ได้อะนะ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดให้บ่ได้ เพิ่นบอกได้อยู่นะ บอกว่าเฮ็ดจังซี่เด้อ เดินจงกรมจังซี่เด้อ นั่งภาวนาเฮ็ดแนวนี้เด้อ มันเจ็บมันปวดมากำหนดแนวนี้เด้อ เพิ่นบอกนะ แต่ว่า ส่วนที่เราจะทำ ส่วนที่เราจะทำเอานั้นขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ศีลมันสิเกิดขึ้นด้วยตัวเฮา ก็เฮาเฮ็ดเอาเองนะ สมาธิมันสิเกิดขึ้น หรือบ่เกิดก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา ปัญญามันจะเกิดขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราที่จะทำเอา ฉะนั้นเฮาทั้งหลายถือว่าเราทุกคนมีบุญนะ มีบุญ มีบุญเก่าอยู่แล้ว มีต้นทุนอยู่แล้ว นะ ต้นทุนของเฮามีอยู่แล้ว เหลือแต่ว่าเฮาสิเอาต้นทุนนั้นมาลงทุนแล้วจะได้กำไรอย่างไร เฮ็ดจั่งใดมันจั่งกำไรมันจั่งสิเกิดขึ้นนะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่ขาดทุน ต้นทุน ต้น บุญของเฮาก็คืออัตภาพร่างกายของเรา ตั้งแต่พื้นเท้าถึงปลายผม ตั้งแต่ปลายผมถึงพื้นเท้า อันนี้แหละคือต้นบุญต้นทุน เฮ็ดจั่งใดกายของเฮานี่ มันจั่งสิสร้างเอาศีลขึ้นมาได้ มันจั่งสิสร้างเอาสมาธิขึ้นมาได้ มันจั่งสิสร้างเอาปัญญาขึ้นมาได้ แนวทางที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้บอกให้ โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงตา เพิ่นได้แนะนำพร่ำสอน ชี้แนะแนวทางบอกให้แล้ว เฮาทั้งหลายเดินตามนะ เดินตาม เฮ็ดนำ คันเฮาเฮ็ดนำแล้ว มันสิเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น อันนั้นก็เป็นหน้าที่ที่มันจะเกิดขึ้นเองของมัน เห็นบ่ เฮาบ่สามารถที่ไปบังคับได้ การประพฤติปฏิบัติ เพิ่น เปรียบเหมือนกับที่เฮาปลูกต้นไม้ เอาสมมุติว่าเฮาปลูกบักโขงเนาะ เฮาปลูกบักโขงนี่ เฮาอยากกินหน่วยบักโขง เฮ็ดจั่งใด หน้าที่ของเราก็คือ ดูแล รดน้ำ ใส่ปุ๋ย ดูแล วัชพืช บอกให้ว่าเบิ่งแยง บ่ให้อิหยังมา บ่ให้เพลี้ยมาลง บ่ให้อิหยังมากัดกิน ดูแลอย่างดีพู้นแหละ นี่คือหน้าที่ของเรา ส่วนว่า บักโขงมันสิออกผลมื้อใด มันสิออกหน่วยให้เฮามื้อใด เฮาสิไปบังคับบ่ได้เด้ เฮาสิไปอ้อนวอน เฮาสิไปนั่งบังคับมันอยู่หั่นว่า เอ้า กูดูแลมึงปานนี้ เบิ่งคักปานนี้ ปุ๋ยก็ดีๆ ก็มาใส่ให้ น้ำก็หดให้ซุมื้อ ออกลูกให้กูเดี๋ยวนี้แหม ออกลูกมาเดี๋ยวนี้ ออกหน่วยมาเดี๋ยวนี้ อันนั้นบ่แม่นหน้าที่ของเฮาไปบังคับต้นบักโขงให้ออกลูก เมื่อมันพร้อม มันออกเองของมันนะ เฮาก็จึงสิได้กินผล กินหมาก กินหน่วย การประพฤติปฏิบัติก็เหมือนกันนะ หน้าที่ของเฮาก็คือเดินจงกรมนะ เดินจงกรม นั่งภาวนา มีสติ อยู่ที่กายที่ใจของเรา มีสติอยู่ทุกอิริยาบถ นี่นะ ภายใน 9 คืน 10 มื้อนี่ เอาเต็มที่โลดเด้อ ครูบาอาจารย์ก็ดี แม่ออก แม่ชี แม่พราหมณ์ ทุกคู่ทุกคนนะ ในขณะที่เราอยู่ด้วยกันนี่ เฮาอยู่นำกันได้หลายนี่แหละ แต่ในการประพฤติปฏิบัติ เพิ่นให้ทำความรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวนะ ดังนั้นการปฏิบัตินี่ เพิ่นบ่ให้เบิ่งผู้อื่นเด้ บ่ให้มาเบิ่งผู้อื่นนะ ให้ดูแลตัวเรา และก็ทำความรู้สึกว่าขณะนี้ เดี๋ยวนี้ เราอยู่คนเดียว เบิ่งเฮาอยู่นี่ล่ะ ผู้อื่นสิเป็นจั่งใด ก็เป็นเรื่องของคนอื่น คันเฮาอยู่กับตัวเฮา มันจะได้เห็น ได้รู้ว่าขณะนี้ เฮาเฮ็ดหยัง ร่างกายเฮานี่มันเป็นหยัง มันเฮ็ดหยังช่วงนี้ จิต คันมันคิด มันคิดหยัง เนี่ย เฮาสิได้เข้าใจนะ ในขณะที่ยืน ที่เดินนะ นั่งนะ นี่ กรรมฐานหนึ่งเพิ่นบอกว่า ไม่ให้เอาใจออกไปข้างนอก ให้เอาใจอยู่กับตัวเฮา หลักปฏิบัติให้อยู่ เอาใจอยู่กับตัวเฮา อย่าส่งใจไปข้างนอก อย่าไปเบิ่งผู้อื่น ให้ดูแลเจ้าของ ดูแลเจ้าของ ดีที่สุดนะ คันเฮาไปเบิ่งผู้อื่นนี่ จิตใจของเราจะฟุ้งซ่าน เผลอๆ รำคาญ เอาไปเอามา บ่เข้า บ่พอใจ ความสงบก็เกิดขึ้นได้ยาก พี่น้องทุกคู่ทุกคน นะ ครูบาอาจารย์ก็คือกันนะ เราอยู่ด้วยกันนะ ส่วนกิจกรรมอันอื่นก็ทำร่วมกันนั่นแหละ แต่ว่าภาคปฏิบัติจริงๆ ให้เราทำความรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียว นี่ อยู่นำหมู่หลายๆ นี่แหละ แต่ว่าทำความรู้สึกว่า เห็นที่เฮาอยู่ผู้เดียว เบิ่งเจ้าของ ในขณะที่เดิน ในขณะที่นั่ง โดยเฉพาะเวลานั่งเด้อ เวลานั่งนี่ โอ้ อุปสรรคหลายขนาดเด้ ในยามเวลานั่ง ปากนี่ว่าอยู่นั่นแหล้วเนาะ แต่ว่าใจมันจักอยู่ไส ปากนี่ว่าพองหนอ ยุบหนออยู่แล้ว แต่ว่าใจมันไปไส ดังนั้นเพิ่นจึงว่า ให้ขณะที่เรานั่ง ให้เอาสติกำหนดลงตรงที่หน้าท้อง เหนือสะดือขึ้นมาประมาณ 2 นิ้ว หายใจเข้า ท้องมันพองขึ้น กำหนดพองหนอ หายใจออก ท้องมันยุบลง กำหนดยุบหนอ เบิ่งอยู่หั่น เบิ่งไปเบิ่งมา เบิ่งมาเบิ่งไป ให้มันอยู่กับอาการพองกับอาการยุบอยู่หั่น แต่ว่าเฮาเบิ่งไปเบิ่งไป ลางเทื่อมันก็แป๊บเนาะ จิต จักมันคิดไปฮอดไส เฮ็ดจั่งใดล่ะบาด เพิ่นว่า เอาสติออกจากท้องพองท้องยุบ มากำหนดลงตรงที่ต้นจิต ใต้ราวนมข้างซ้าย กำหนดลงไป คิดหนอ คิดหนอ จนว่ามันสบาย ว่าต่อไป จนมันเซาคิด จั่งเอาสติไปเบิ่งท้องพองท้องยุบคือเก่า นี่ คันเฮาเฮ็ดอยู่จั่งซี้นะ มันบ่ไปไสดอกนะ บ่ไปไส อันนั้นเฮาเบิ่งมันคักๆ เด้อ เนาะ มื้อนี้ก็ขอกล่าวสิ่งละอันพอละน้อยมาไว้เพียงแค่นี้ละ ก็หวังว่าครูบาอาจารย์ พี่น้องญาติโยม ที่ได้มารวมกันในครั้งนี้ ก็ถือว่าเฮาทั้งหลาย เป็นผู้ได้รักษามรดกอันล้ำค่า คือมรดกที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้วางไว้ คือบุญเก่ากรรมนี่แหละ เป็นมรดกอันล้ำค่า ที่เฮาทั้งหลายได้มาช่วยกันรักษา และช่วยกันให้มันอยู่คู่กับโลกไปตราบนานแสนนานเนาะ กับผมอาตมาภาพได้กล่าวสิ่งละอันพอละน้อย เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจ เพื่อเป็นข้อคิดให้แก่คณะครูบาอาจารย์และญาติโยม ในขณะที่เฮาจะอยู่นำกัน 9 มื้อ 10 มื้อนี้ สิ่งใดมันจะเป็นประโยชน์ สิ่งใดที่มันจะเกิดประโยชน์ขึ้นแก่ตัวเฮาก็ดี เกิดประโยชน์แก่พระศาสนา เราก็คิดในสิ่งนั้น พูดในสิ่งนั้น กระทำในสิ่งนั้น นั้นก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของเรา ในสายสุดนี้ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระส งฆ์ บุญกุศลที่พวกเราทั้งหลายได้บำเพ็ญมา มีการให้ทานก็ดี รักษาศีลก็ดี เจริญเมตตาภาวนาก็ดี ก็ขอให้ร่วมกันเป็นเดชะ เป็นบุญปัจจัย อำนวยอวยชัย อำนวยอวยพร ให้คณะครูบาอาจารย์ และก็ญาติโยมทุกผู้ทุกคน ทุกกรรมทุกฝ่าย ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปรารถนาสิ่งใด อันเป็นไปโดยชอบประกอบแล้วด้วยธรรม ก็ขอความคิดนั้น ความปรารถนานั้น จงสำเร็จ จงสำเร็จ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอ ญ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอวังโหตุ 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 อิจิตังนิตังตุมหัง กิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรสโสยะถา มะณิโชติรสโส ยะถา สัพพีติโยวิวัจจันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจจัง วุธาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ นิพพานะปัจจะโย โหตุ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูวิจิตรสุตาธิคุณ ซึ่งเป็นคณะศิษย์ผู้ใหญ่ในพระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธร ท่านก็ ให้แนวทางการประพฤติปฏิบัติ ดำรงอยู่อย่างไรในชีวิตของความเป็นพระของท่าน เราก็ได้ ยินได้ฟังเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นแนวทางการปฏิบัติสืบต่อไป บ่มีหยังหลายว่าซั่น แค่ประพฤติปฏิบัติเข้าปริวาส ครูบาอาจารย์ น่าจะเกือบทุกรูปนั่งในนี้อยู่ได้เพราะงานปริวาส บวชเข้ามาปุ๊บ หรือเกิดมาลืมตาดูโลก เราก็ได้มรดกที่องค์สมเด็จพ่อของเราได้ทรงประทานไว้ แต่ ไม่ทุกคนที่จะได้ใช้มรดกนั้น แม่นบ่ ใช่ไหม ไม่ทุกคนไม่ทุกรูปที่จะได้ใช้มรดกนั้น เหมือนกับ เฮาแต่มีซื่อแหละ มีสิทธิ์ที่เราจะได้รับมรดกจากพ่อแม่ แต่ก็ไม่ใช่ลูกทุกคนที่จะได้รับ บางเทื่อก็ตายก่อน แม่นบ่ บางเทื่อตายก่อนพ่อก่อนแม่จังซี้นะ บางเทื่อก็บ่เอาถ่าน บ่เอาฟืน บ่เอาไฟ บ่เอาน้ำ บ่เอาอิหยังจักอย่าง บางเทื่อเนาะ ลูกเต้าคู่มื้อนี่ บ่ให้หัวมันดอก เห็นบ่ เราเด้อเป็นผู้มีสิทธิ์ มรดกอยู่ในกำมือแล้ว เอามาใช้ คือจั่งท่านอาจารย์เพิ่นว่า เอามาใช้เนาะ แม่นบ่ ก็สิไปนั่งเฝ้ามรดกคือผู้ลางคนเนาะ เฝ้าอยู่หั่นนั่น เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ไป บ่ได้ลิ้ม บ่ได้ รส บ่ได้รสชาติ บ่ได้เอาไปใช้ เว้าง่ายๆ ซะ ก็เลยตายก่อนเด้อ ตั้งแต่นี้ต่อไป 10 มื้อที่เฮาอยู่นำกัน เอามันมาใช้ ผู้ใดได้หลายก็ใช้ให้มันหลายๆ แฮ่งใช้แฮ่งได้หลายเด้ บ่หมด มันบ่คือเงิน บ่คือทอง ใช้หลายก็หมด แต่ว่าทรัพย์มรดกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นวางไว้ให้นะ แฮ่งใช้แฮ่งออกดอกออกผลออกมาเรื่อยๆ คือจั่งให้การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา สามประการนี่เด้อ แฮ่งใช้แฮ่งได้หลาย เอาละเนาะ ส่ำนี้เนาะ ต่อไปก็เอาจั่งใด ใช่